Hi, Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Aji oda tanü Tsüngrem oi kechi ashir ta asüba part 8 buba iba video ajanga lemsateper. Tsüngremi pa o ajanga lemsatsü maongka benarutsüba asoshi tamasa Tsüngrem nem tenüngsang tetushi teper agütsür. Ni taoba hopta nung ashiba ama ozü kibong aji August nung pelener aotsüba jaka tasen kati pelener aotsüba iba nung shiogo aser iba jakai aodang aji video kar agiba iba video ji ni shorts yanglur aji kinang channel shorts ta asüba nungji ni inokja lir, nenok mereprangi lirabang reprangdangang, iba nungji nenoki aji ozü alitsüba jakaji angutsü. Ano May ita nungja ano ken aotsüba lir aser idangjibo joko kiji ngutettsü ta amanga sarasademdagi. Ni shiogo ozü kibong alitsü atema ki ka bushir ta shiogo, anungji aji oda kiji ozü kibongi atutsüsa ngutettsü. Aser aji oda item nüngdak ajakji Tsüngremi aji moatsütsü ta amanga inyaker, anungji nenokia iba atemaji sarasademjang. Aji oda ni taoba hopta nung shiogo, Yisu aji kotaki maodang, sür shia arur kotaki maodang par nütsüng nem dang ashiba. Na pai aji ni kübu dangi aotsü, aser kübu kidang talidak jenti lir. Anungji ni ki renemtsü, aser ni kiji kodang renemdir nenok dangi arutsü. Aser ni tanaben nenok dangi nenok ani arutsü ta Yisui ashiba. Na, ni iba nung shiogo, mangui lirabang, aji taoba hopta nung indang video ji reprangdangang. Aser tanü ano Yisu isa pa ano meyipa maodang, na pa tanaben aji pa joko kotaki meyipa matudang, ano pai ashiba, ano ni yangi Yohan tapu 14 nung ya, ano maneni züngner tanü. Yohan tapu 14 tokong 15 nungi yamai shia lir. Na, nenoki ni meimra, nenoki kü ozüngtem benshitsü. Kanga tejangja aji. Na, ni meimrabang, nenoki aji kü ozüngji benshitsü ta dang ashir aji na, kanga ilang ilanger na. Aser tokong 16 nungji yamai ashir. Aser nenok den teti alitsü asoshi, tangar tiarir ka nenok dangi yokang ta ni tebu dang asüngdangtsü. Paji ochi tanela, shiba alimai magizüker, kechiaser alimai pa mangur, aser memeteter. Nenoki pa metet kechiaser pa nenok den alir, aser nenok dak lir. Na, anungji, ni kodang meyipa aodir, ni ano kübu dang tiarir ka nenok den teti alitsü asoshi yokang ta shitsü, ta shia oaji. Na, aser ano pai ashibaji, iba tiarirji, aji alimaibo magizüktsü, saka nenokibo aji meteta lir. Kechiba sür bangli, iba tiarirbaji, aji nenoki metettsü, aser nenoki aji iba tiarir dakji amangtsü, ta ashiba oaji. Na, aser ano tokong, aji ni tokong 15, 16 nung yamaji shia lir, aser 17 nungi 25 tashi jibo mezüngi lir, saka aji nenok mapang lirabang, züngang aji, ibaji züngang, saka tokong 26 nung ano yamai shia lir. Saka tiarirbaji Tanela Temeshi, shiba kübui kü nüng nung yoktsü, pai ni nenok dang ashiba ajak bilemtetdaktsütsü, ta shia oaji. Anungji, kodang iba Tanela Temeshiji kodang arudir, ibaji kübui aji kü tenüng nung yoktsü, ta shia oa na aji Yisu Khrista tenüng nung yoktsüba shia oaji, aji Tanela Temeshi Yisu Khrista tenüng nung dang agizüker oa, ta ashiba oaji. Na, Tanela Temeshiji Yisu Khrista tenüng nung agizüktsü, kechiaser aji Yisu Khrista tenüng nung arutsü, ta shia oaji, kü tenüng nung arutsü, ta shia oaji. Aser ano, iba Tanela Temeshi jagi kechi inyaktsü? Aser pai ashibaji iba Tanela Temeshi jagi aji ni nenok dang ashiba ajak ya bilemtetdaktsütsü ta shia oaji. Aser ano ni nenok den tesünepba toktsür ta shia oaji. Kü tesünep ni nenok nem agütsür. Aser alimai agütsüba ama ni nenok nem magütsür ta aji aoa kibu Ao nungbo yangi tokmelang kati shia lir saka English nungji kodang reprangdangdir. Ashibaji alimai agütsüba tesünep ya masü saka ni nenok nem aji oda aji tesünep tatem makai aji ne mulungjang sünepa aliba teti alitsüba na, teti ne dak alitsüba tesünepji ni nenok nem yutsür ta shia oaji. Aser aji Tenyartem mapa nung, aji iba otsü yabo asenok ajaki metet lir. Tenyartem mapa kaket nung, aji koda ser Tanela Temeshi aru shia lir na. Tenem nü benjong nung, aji Yisui, aji ata aliang Tanela Temeshiji maru tashi ata aliang ta ashi asüngdo. Anungji parnoki aji Tanela Temeshiji maru tashi ata sarasadema ata. Aser Tenem nü benjong nung Tanela Temeshi alu. Aser iba Tanela Temeshi to kodang aru, parnoki aji oshi balala nung jembitsü tenzük ta shia aji. Na? Aser kodang oshi balala to jembitsü tenzük, na? Parnok anasa lirtem. Na? Aji iba parnok anasa lirtemi aji parnok jembibaji angatet ta shir. Na? Anungji Tanela Temeshiji aji Yisui ashiba ama, Yisui ni aotsü, aser kübu dang nenok den teti alitsü asoshi, aji teyari ka yokang ta shitsü, aser ibaji Tanela Temeshi. Aser iba Tanela Temeshi jagi aji ni nenok dang kechisa shi, item ajak ya aji bilemtetdaktsütsü. Aser iba Tanela Temeshiji, iba tesünepji nenok den teti alitsü. Kechiba süra ni iba tesünepji nenok nem yutsür. Aser ibaji aji alimai magütsütetba tesünepba ta shir asüngdo. Na? Anungji aser Tenyartem Mapa nung iba ya, iba otsü yabo asenoki teti jembir asünungji ni ibajibo aika meshili. Saka Tanela Temeshi to aru. Aser iba aruba to aji parnoki metet. Aser na iba ni metetba dang masü saka parnoki aji oshi tasen arua, oshi jembiba to ano kima lena lir, na, Yisu sülen manidakertem asütsü aji, mamangertem asütsü aji, kima lena lirtem ya aji parnok jembiba to angatet ta shia aji. Anungji parnok to kechi jembir ta süra bangli, kechiba süra kodang Tanela Temeshi ne dak arudir, Tsüngrem oi kechi ashir, Tsüngrem oji ne bang nung ya atoktsü ta shir bang to aji. Bilemtetdaktsütsü ta shir ba asüngdo na. Anungji Tanela Temeshiji kodang ne dang ya arudir, aji nai Yisui ne dang ashiba, Yisui jembiba ola to otem to ajak bilemtetdaktsütsüji to. Aser nai kodang bilemtetdir, nai ji jembitsü ang to. Na, jembitsü to. Anungji iba Tsüngrem o, ochi o tashi, na, kinyungi Tsüngrem o tashiji, ne dak nungi atoktsü aser nai jembitsü. Anungji tan oshi tasen jembiba ta asüba ya, aji oshi balala. Nai mejembidangba oshi jembir aji. Aji Tanela Temeshi agi jembidaktsür aji. Aser anasa lirtemi angashi ta shia ato. Na? Tenyartem tapu 2. Tenyartem Mapa tapu 2 nungji zünga ma. Tapu 1, 2 oda Tenyartem Mapaji ajunga ji zünga kanga junga. Iba nungji ajakji shia lir. Saka ni ano taruba nung iba indangji kar ano jembitsü merangdi. Na? Anungji Tanela Temeshiba to aruba to, aji parnok to agi joko iba Tanela Temeshi to agi sünger oshi to nai kodanga mejembidangba oshi to jembi tenzük aser iba oshiji aji ano jembidangji aji ni ne dangi yoktsüba, Tanelaba jagi, aji ni nenok nem sayuba, ajak ya bilemtetdaktsütsü ta shir asüngdo. Anungji na to bilemtetdang to, iba Tsüngrem o to jembir aji dangji tangar ya angashir. Anungji Tanela Temeshi to kodang asüng, Tsüngrem o to jembi mesü ya ji to, Tsüngrem o to jembidang to joko, 3000 tashi, aji anasa lirtem temulung meyipba. Na? Iba indangji shia lir. Anungji, asenoki odang Tanela Temeshi ta asüba odang züba züba alitsüba masü. Yisui nangzükba, Yisui ni kübu dang asüngdangtsü, aser nenok den teti alitsü yoktsü, aser ibaji Tanela Temeshi, aser iba Tanela Temeshiji kodang nenok dangi arudir, aji ni nenok dang sayuba ajak ya bilemtetdaktsütsü ta shia aji. Anungji iba Tsüngrem o ya, odang mamuli o ka masü ya. Kanga dang, kanga dang tongtibang. Aser Yisui jembiba otem ya, Yisui ashiba otem ya, Yisui aji ni aotsü, aser ni nenok asoshi teyari ka yoktsü, Tanela Temeshi yoktsü. Nenok den teti alitsüba ta shia ano aji. Ken dang lir oa toktsüba masü, Tanela Temeshi to ken arua oshi jembiba to harbo dang maliak mzüba masü oa ji. Saka nenok den teti alitsü ta sür oa ji. Aser kodang Tanela Temeshiji ne dak lidir, Tsüngrem oji ne nem bilemtetdaktsütsü ta shia aji, anogo shia bilemtetdaktsütsü. Anungji, na atsüngsaka odi ta lidang, odang aji, odang meyipa arutsü aji, kechiba süra Tsüngrem o to ne nem bilemtetdaktsür asüngdo. Anungji ni tanü tayongzükba ka agütsünübaji, nenok kar dang atsüngsaka oa lir bang na, Tsüngrem o dangi meyipang. Laishiba bener arung. Yohan zünga. Yohan tapu 1 nungi, Yohan kakat ja pura zünga. Aser ano, ni tang ano shiogo, na, Tenyar Mapa kakat ja pura zünga. Tsüngrem o zünga. Kodang Tsüngrem oji na bilemtetdir, na aji atsüngsaka odi ta liyonga, odang meyipa arutsü aja. Aser, kar dang aji atsüngsaka aobabo masü saka oda Tanela nung lula lir bang Tsüngrem o zünga. Tsüngrem o azüngba jagi ne taküm nung aji asentenshiji arutsüogo. Na, asentenshiji atoktsü aji. Anungji ni tanü odang tatsüka dang jembidi, tatsüka dang rasadi, saka iba ya kanga tongtibanga. Anungji Johan kaka nungji ashiago dang, Johan tapu 14 nungji kanga jangja jangja ashiago. Anungji Johan tapu 14 aji ni taoba hopta nung aji tokong tejaklen to züngogo, aser ano tokong 15 nungi tatemsa tashiji ano zünga. Aser Yisui ashiba ya shitak asü masü. Arenlai jembiba ya shitakba Tsüngrem o asü masü ta nai jungjunga ne sasa züngdanga. Yisuiji, Yisui nangzükba to, shitakba, ni Tanela Temeshi yoktsü. Nenok den teti alitsü. Na, aser aji arua to. Na, teyari mapa tapu nungji shia li, aji arua to. Tanela Temeshiji arua to. Aser nisungtemi aji oshi jembidang to, aji ni ashiba amaji, aji Tsüngrem o to. Na Tsüngrem o to jembi mesü. Anungji jenti buri angashia parnok amang. Na, anungji ni odang kanga dang jangja jangja shinübaji iba Tanela Temeshi ta asüba ya, odang mamuli ka masü ko. Aser iba Tsüngrem o asenoki teti bener, laishiba teti bener senzüba aser asenok den ner kidang aji laishibaji shikaba litsü aji aser phone nunga aji app download sür züngtettsü aji, na dangbo awa züngtettsü, English jagi züngtettsü, ta kechi oshi süji saka züngtettsüba. Anungji iba Tsüngrem oji mamuli o masü, odang maneni zünga. Aser iba Tsüngrem oi ashiba ama alitsü meranga. Ni tatemsabuba otsü ka shidi. Aji tubar ka ni aoba sentep nung, aji iba sentep nungji tetsür kati Tsüngrem o jembi. Aser lai, aji oshi jembiba na, iba ya rateta jembi aliasü. Aser pa ya shibaji, kena parnok youth camp agidang, pai parnok ajak to odang joko worship agir nisung ajak to joko Tanela Temeshi agi kongshi arasüdang to, lai microphone nungji war nokdakar, odang rap asüba na, dang rap agi kidang na sübo kana tanur züna, tanasü Nagamese rap lir, awa rap lir koya. Ano iba rap to asü. Saka aji pai kechi oshia memetet. Paji Tsüngremi Tanela Temeshi dagi oshi agi jembidaktsüba aji na. Anungji oshi ka dagi pai aji rap to asü. Taser war menogo. Aser aji iba youth camp ta temogo aji. Saka hopta ishika lir külen tetsür kati lanem shidi ka bener arua agütsü. Aser iba shidiji la ya shibaji kenüka asenok youth camp mapang nung nai rap asüba to ato kinang oshia. Anungji nai rap asüdang to ni ajak zülua yuba iba tetezüji ni rateter, English agi ratetba ya anungji nai rap asüba to iba ya ta agütsü ta sü. Anungji lai züngdang nung, iba nungji aji Yisu temeim aser Tsüngrem taochi, Tsüngrem tushitsüba item ajak zülua liasü ta sü aji. Aser laboji kechi rap asü memetet, Tanela Temeshi jembiji to, toro dang aji ajang rap asübaji na. Anungji, yamaji, aji odang yazü masü ko ya, yazü otsü ashir masü ko ya, shitakba otsü ko ya. Na, anungji Tanela Temeshiji kodang nedak aser kedak arudir, aji Tanela Temeshi na aser ni yamaji amshir aja. Anungji Tanela Temeshi nemji na aser ni amshidaktsüra bangli. Aji na aser niji tangar süji temoatsü asütsü. Tangar metsüdaktsü long masütsü ko. Aser nai aji Tanela, kechi odang ni tejembiba ka lir ta, tapu tapu jembi nunga na, iba nai jembiba jagi tangar metsüdaktsüsa, tangar Tanela nung aintsüsa mesüra bangli ken bilemdangtsü nüngdakar. Kechiba süra bangli tanelaji tapu aika lir. Saka iba Tanela Temeshi Yisu Khristai Kübu dangi ni aotsü aser Kübu dangi wor külen Kübu dang, iba nenok den teti alitsüba teyari ka yokang ta shitsü ta asüba, iba Tanela Temeshiba yabo. Aji, iba Tanela Temeshibajibo na, aji tesüngmangtsü taochi agi sünga aliba, aser tesünep agi dang sünga aliba, aser ajuda tangar yirua lirtem, aser timtima lirtem, shisa pulua lirtem, temulung süneptsüba otem asütsü aji. Anungji, ne den jembiba aser nai jembiba otem jagi tangar mulung sünepba ka mesüra, tangar ajungshiba o ka mesüra, ibajibo ano ken jungjunga bilemdanga. Aser Yisu dang ya shitakba, nai yokba Tanela Temeshi iba o to asü masü ta asüngdanga. Kechiba süra Tsüngrem den jembitsü. Sarasademba ya aji Tsüngrem den jembiba dang lir, na Yisu den jembiba dang lir, anungji Yisu den jembiang. Aser pa dang asüngdanga. Aser nedak aliba aser kedak aliba Tanela Temeshi, ochi Tanela Temeshiji, ibaji aji maneni nedak aser kedak alibaji jangja, aser iba Tanela Temeshi denji aji angatetba anogoshia jajatsübaji kanga dang tongtibang. Tsüngrem o jagi tangashirtem ajak moajang.